Nitâk thusua ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 8 February kum 2025 nitâk in nitâk thusua a la ngaikhawm kit i tiu. Tuni tarik 8 February kum 2025 Kiginni nitâk lam dâk 6 PM vêl in Dorcas Veng Relief Centre ah um IDPs te'n amau enkoltu zia Kamsanglin Secretary YPA Dorcas Veng damlo ah operation kibawl chu vena a va nei ui. Zia hun a Pa Khakham sûn tak Vaiphei leh IDP in hepina leh damlo vena a bawl uh Rs chêng sawm leh sawmni a dawlkhawm uh chu 1050 a pi thei un, Upa Thinlal Vaiphei IDP in damlo zia Kamsanglin Secretary YPA Dorcas Veng â dingin pauchap piakna le a nei kit hi. Burma Myanmar teizang minthar ah ei lam ah thina tukte a hâl ui ti thu het in a um hi. Tuni tarik 8 tha thani kum 2025 Kiginni in Meitei khat in video a la siam in thugenna le a la nei hi. Zia thugente chu ahileh, keu le zalen gâl sat ka hiu in, kei un nang uh ka hung bulu kha pua hi. Government in divide and rule policy mang ah nang uh van mat ah hung nei uhi. Mi bang hem zat la thi tau in, keu le mi it um tak tak ka thiu hi. Kuama'n la thiluang la hung hawl puau in, pûk le la hung pûkdaw lo ziak un, vachate'n i mitmu ngei ah mihing taksa a hung nêk hial zing phat leh nuam a kisa thei puai. Nam le a nam sin a hung sawt tâk lût phat in, la chawndan uh la kibawl zo lo ahi ziakin, zia gual hi ka hung la bawlpiak uh ahi, ti'n a la gen hi. Tamil Nadu a numei nauvop pasal pani in thanghui tak ah a la sukbuai ziak un, panpina a don in a kiko leh pasal panite chun train sung ah pat in a la sawn thau hi. A kigen dan in numeinu hi Tirupati, Uttar Pradesh ah Andhra Pradesh ah chia gu hi dan in a kigen hi. Numeinu hi train lampi ah mi kilumlette haw'n a la mudok un, zia pat chu thu het ahi, ti'n a la kigen kit hi. Railway policete gen dan in tuni train sung ah numei khat in express train ah numei compartment ah washroom ah pasal pani in pawng sual ui, ti'n a kigen hi. Tunin government in Dr Ningcha Nurse Home ah hel kan mat thei ta ding ahi, ti'n puangdawna a la nei kit hi. UKZIC in Kukite kilumlettuana lampi zosia black topping a bawl ding uh ahi, ti'n centre government kiang in dotna a bawl kit hi. Saikul gam sung ah takchanu Hlainun Thiam in tuni chun gâl leh tual tawh kisai in lekhabu a la ziak in, Pi Kimneu Saikul MLA leh Pu Thangkam leh Saikul gam sung ah puitu mi bang hem zat masang in hondawna a la nei hi. Zia gual ah i nam nungak Hlainun Thiam in i gam sung mite sim thei ding leh gam dang a umte sim thei ding leh Kuki history point khat ah a belap ziakin kipâk um a kisa'n a chung in kipâk thu sâng tak in gen kit ahi. Tu tha February kum 2025 tarik 19 pat class 5 exam dingte'n pan intin uh, March tarik 7 in zo intin uh. Class 6te ahileh February tarik 8 in pan intin uh, March tarik 25'n zo intin uh. Class 7te ahileh 17 in kipan intin, March 26 phat leh zo ding ahiu. Chan chu tu nitâk a ding a news i hung ngaithâk thei uh hintin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.